Sakantikon, good morning. Indeming angni gitalgipa video update-na na·simang sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon rim·chaksoamo ripengrangmo. Indegenbana ia video de na·simangni uiani ma·sianide ong·ja. Indiba anga on·tisa trainingko ba maibarangko skie ba agane on·ani kri gita anga on·tisa tuisin gita sing·angna ba sanangna namnik bisangamo. Indegenbana hai an·ching joljol video-rangko uie ba ma·sie an·ching niangna ba nikangna man·genmo ripengrangmo. Uni gimin joljol angni mama ada pilakan, angni mani buchi pilakan, na·simang sakantiko angni gitalgipa video update-na na·simang sakantiko ia video-ko skip ka·gija ba den·gija, salgija, niangpachina na·simang sakantiko mol·molamo ripengrangmo. Hai an·ching video-ko sing·e sane ba uie ma·sie ra·angna, mai dakgipa video ong·genchim, an·chingni bi·sani kattako ba bi·sani gisikko uie ba ma·sie ra·angnamo ripengrangmo. Demno sakantikon angni gitalgipa video update-na angni mama ada pilak ba ong·jamaina, angni mani buchi pilak ba ong·jamaina, angni jong ada no abirangni bi·sa ba dedrang sadrangba ong·jamaina, uani tuisinko ba uani an·chingni jakkalani niam hetioningko uie ma·sie sing·e sane ra·na gita ba government jobba ong·jamaina ba madam mastelba ong·jamaina an·tangtangni kamko sakantini miksonganiko tuisin gita anga sing·angna ba sanangna am·engamo ripengrang. Indegenbana hai an·ching joljol ia video-ko uie ma·sie ra·angnamo ripengrangmo. Acha babu, na·ara da·oara na·ara mai kamko ka·na miksonga babu de? Na·a angna aganchakbo aro na·a ansalko aganchakbo, anga nang·ko tuisin sing·enga. Uni gimin na·ara lekka porai bidao chakatgenma, madam mastel ka·genma, ma opis kamko ka·genma, babu de uko aganchakbo de. Aha, aren nang kam ka·atako ka·ene. Nang jakkala dakgipako. Ang jakkala gita dakgipako? Oo. Oo. Iara namama babu? Nama. Oo. Na·ara angkoara mai dake name nika? Ha? Are namai sam jakkala. Sam jakkalako? Oo. Tangka paisa man·anikoba na·a namnike nikama ba kusi ong·nike nikayama babu? Oo. Oo, de. Na jatna maharina ba a·chik a·songna gipatna joton ka·engama babu? Oo, de, de. Indegenbana an·chingni uiani ma·sianiko na·a nang mama ada aro a·chik a·songna na·a gipatna joton ka·genma babu? Ka·meanakan bude. Oo, de. Hai, indegenming an·ching maibako na·a nang·ni dakani rikanirang ba uiani ma·sianirangko na·a a·gilsak an·chingni ma·gipa, pagipa aro nang·ni mama ada, nang·ni nono abi dakgipa gimikna na·a ua gimikna na·a kamko ka·genma babu? O, de, de, de. Hai, ripengrang, indegenbana an·ching nikangna niangna man·jok. Ia babu angni daka rikako ka·genna. Na kusi ong·nikayama, babu? O, de, de, de. Hai, ripengrang, indegenbana an·ching nikangna niangna man·jok. Uiani ma·sianiko aro angni jongsarigipade angni daka rikako nikengbana biade anggitan chanchienga namo ripengrangmo. Uni gimin na·simangba gisiko maiko miksonga na·simangba chu·sokatbomo. Rama dilsako na·simang re·bo. Bagan bari dakgenchim ong·ode, bagan bariko rara na·simang dakbo, ba a·pal gamgenchim ong·ode, a·pal gamani ba ge·a dapaniko dakgenchim ong·ode, ge·a dapani rarako na·simang chakatbo. Indegenbana na·simangna mingsa aganatenga. Lekka poraianiko chakatgenchim ong·ode, lekka poraianiko na·simangba uako nitot ong·e dakbo ba rikbo, uno na·simangna kam chu·sokgen. Aro mingsara ong·jok na·simangni kam service gnang man·genchim ong·ode ba na·simangni kam service donggenchim ong·ode na·simang an·tangtangni kamko chu·ong nikbo. Basakobade an·ching master ong·oba, ba madam ong·oba, na·simang madam ka·genchim ba master ka·genchim ong·oba, master ka·aoniko na·a bilsi chikingrangna ka·enbana, na uako kamko resign ka·galeming, gipin kam gadangna mikbokeming, na MLA, MDC chakatatai jokode, ba uno man·dikjagenchim ong·ode, nang·na miksongani, nang·ni daka rikani miksongani chu·sokgijagipa haida ong·naba dongamo ripengrangmo. Uni gimin an·tangtangni miksongani ba an·tangtangni jakkalani bosturangko ba an·tangtangni ja·ku de·aniko ba rama re·mikkanganiko ba na·simangni daka rikaniko, lekka poraianiko ba skianiko na·simangba ukon kamtangkon chu·ong nike, nikchina na·simang sakantiko mol·molatengamo ripengrangmo. Maina da·o an·ching nikatna man·a a·gilsako, saoba business kam ka·genchim ong·ode, saoba saoba lekka porai gnanggipa ong·genchim ong·ode, saoba na·a madam master ong·genchimoba, nurse ong·genchimoba, doctor ong·genchim ong·oba, ua dal·a dal·a gadangna, business-na ba dal·a dal·a salary-na mikbokenbana an·ching kamtangko bang·batan watgale katamo ripengrangmo. Ua indike kamtangko resign ka·enbana an·ching MLA, MDC chakatoba rasongni kattausa pangchaka. Na·a rasong dongjagenchim ong·ode, na MLA, MDC chakatoba man·ja ong·a ong·ode, an·tangtangnasan ong·gramaia. Uni gimin na·simang sakantikon anga mikrakatenga, uiatenga, an·tangtangni kamtangko Nokgipa Isolni patiako, a·gilsakni manderangba ba an·chingni Meghalaya ba India a·song gimikna anga parakatenga ba aganatenga. Na·simangba kamtangko chu·ong nike, Nokgipani patiako chu·ong nike, nikchina ine na·simang sakantiko angni gitalgipa video update-na na·simang sakantiko rimchaksoa ba ku·mongna nangrimna anga ia video na·simang sakantiko ku·mong rimatenga ba agan rimatengamo ripengrangmo. Uni gimin an·chingni ka·sara ma·gipa pagipa, angni jong adano abirang, angni mani bochi pilakan na·simangko anga indike mol·molatna sika. Angni jongsarigipako anga question sing·e nia. Mai dake anga sing·e nia. Na·ara lekka poraiao, angni aganani miksonganide bon·jokne. Lekka poraianio chakatgenma, ma MLA, MDC dakgiparango na·a napgenma, ma madam masterko na·a, madam master ka·na miksonggenma, ba doctor nurse ong·na miksonggenma. Ua kattako angade aganane ripengrangna. Unoara angni jongsarigipa maiko agana, na·simangba bi·sani gisikko na·simangba checkange nibo, ba uie ma·sie ra·angpachina, na·simang sakantiko angni ka·tong gimikchi na·simang sakantiko mol·mola, aro ia video-ko skip ka·gija, ba den·pagija, salpagija, na·simang sakantiko nipachina, na·simang sakantiko mitelan baksa, Nokgipa Isolkoba mitela, na·simang sakantikoba mitela. Indegenbana video-de ianon donaha. Indegenming sakantiko angni gitalgipa video update-na na·simang sakantiko mitela. Indegenming saoba saoba namnikpagipa gnanggenchim ong·ode, like aro subscribe-ko ka·china ba comment-ko ka·pachina na·simang sakantiko mol·mola. Aro ia an·chingni video-ra mai dakgipa bini gisiko miksonganiko ba chanchianiko aganachim na·simangba uina ba ma·sina man·angahamo ripengrangmo. Hai an·ching angni jong adano abirang, angni mani bochi pilakan, angni mama ada pilakan, angni mosa boning pilakan. Na·simang sakantiko angni gitalgipa video update-na na·simang sakantiko mitelamo.